Andar ókkolólla bóli, အစာ hána giyé faní. Lená boiyarot de, accá, céng လိုအပ်ချက်များ. Cúrut tulí de lage de, íin ókkol luwai manzor အစာလမ်းကြောင်း. Óde hána rastalla လိုအပ်ချက်များ lage de, zorur lage de, íin ókkol. Mé kuengor peci yían. Óde sualor juab di fariba. စားလိုက်တဲ့, óde há félai de, fi félai de, အစာတွေ hána ókkol. ဘယ်ရောက်သွားသလဲ, hoçé foóñse. စားလိုက်တဲ့ အစာနဲ့ သောက်လိုက်တဲ့ ရေတွေ ဘယ်ရောက်သွားသလဲ။ စားလိုက်တဲ့ အစာနဲ့, óde há félai de hána de, သောက်လိုက်တဲ့ ရေတွေ, fi félai de faní ókkol, ဘယ်ရောက်သွားသလဲ, hoçé foóñse goi. အသက်ရှင်ဖို့, zene badi táibolla bóli, အစားအစာနဲ့, óde há de hána de, ရေတွေ fin, faní ókkol, ဘာတွေ လိုသလဲ, ki ki lage? Ki ókkol lage? ဘာတွေ လိုသလဲ။ Ki ki ókkol lage? ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့, óde atar maze asé de, လေကိုလည်း, boiyar ókkol yó. လေကိုလည်း။ Boiyar လေကိုလည်း, óri yó. Boiyar óri yó. Cemana cude no, añára oxygen loi fari, niyas loi fari. Cúzabi cape zaya, kucíc gorí tuáñra fara foribo. Longanti ek lombor has. မုန့်တစ်ခုကို ဝါးစားပါ, óde sáhade kanore sabai ho, ရေသောက်ပြီး မျိုချလိုက်ပါ။ Óde faní fiyóre gilo. Muwa zane din. Óde sáñt fottín sabai háde. Kendui dema. Noroli, noroli tu. Mizi ayamia. Hon cisókkol. Fóra asini. Neli aye. Sáñt, sálai do mumia. Óde háfelai de, háfelai de gu, sáhatókkol. Mizi neyazo. Hon zagaríkka. ရောက်သွားသနည်း။ Fóñsogoi. အစာလမ်းကြောင်းပုံကို ကြည့်၍, óde hána rastár pungoré sáyore, ayán samia, óde damaki ókkol yé peba lekí do. သင်စားလိုသော အစားအစာ ငါးမျိုးကို ရေးပါ, óde tuáñra sál u tuáñra hóde, သင်စားလိုသော tuáñra hóde အစားအစာ ငါးမျိုးကို ရေးပါ။ Hóde hán endilla fañs dhollare lekó. Féçazo diyé zedé yé pungá cégo céyo. Hóde diyé zedé pung ókkol sáyore, mizi assá, ami assári. Hóde hon hána zátor mazé fáwa nezigo cámil óiye de, cápe yátába, tuairó lekó. ခန္ဓာကိုယ်ကြီးထွားဖွံ့ဖြိုးစေသော အစာများ။ Hóde gar haya bari bolla bóli hána ókkol. ရောဂါကာကွယ်စေသော အစာများ, óde biyaram sólibolla bóli hána ókkol. အင်အားဖြစ်စေသော အစာများ, óde bol cókti óibolla óde hána ókkol. Tañí longin tong tin lombor, tañí láyugo, óde tuáñrar átor oñloré. Ere giya mazé assá, assá mazé ki ki asé? Hé? အစားအစာ, óde háde hána, နို့ dud, ဥ din, ငါး mas, ကြက်သား, óde kura gusto, အမဲသား goru gusto, နာနတ်သီး, နာနတ်သီး, óde enac, ခရမ်းသီး bayon, စပျစ်သီး, စပျစ်သီး။ စပျစ်သီး anguri. စပျစ်သီး angur graf. ငှက်ပျောသီး óde kela. Poyanti óde giya hóri. Copiyonsi. Copiyonsi hóri. Tañí tuáñra láyugo óde átor oñloré နှာခေါင်းရှေ့တွင် ထားပါ။ Óde nagon muntu nagon mazé dirakó. အသက်ရှူထုတ်ကြည့်လိုက်ပါ။ Óde atá ce, óde niyac, niyac loisa, niyac loisa. ရှူထုတ်ကြည့်လိုက်ပါ, niyac loiso. Niyac loiso. Láyudin, óde átor, láyudin, óde átor oñlor mazé မည်ကဲ့သို့။ Óde hon, hoikka ခံစားရသနည်း boddac goré, kengori boddac goré. မည်သည်က láyugo လာထိသနည်း။ Óde hon átor oñloré လာထိသနည်း။ Tani, baze gai. Baze gai. Hon átor oñlor mazé baze gai. မည်သည်ကို အသုံးပြုပြီး။ Óde kiyóre estemal goríyore အသက်ရှူသနည်း niyac loi fare, oxygen loi fare. Kiyóre loi fare, yián mani ene Rohingya hotát hoó zaibo na. Kiyóre loi fare, ere fusár loi diyé na sual. Giya, nakore estemal goríyore. Hoóde cúrur mazé, kañcir mazé hoiyé de ki? Láyudin မည်ကဲ့သို့ ခံစားရသနည်း။ Ken hoiyé de? Átor oñlor mazé မည်ကဲ့သို့။ Óde kengori, hoikka ခံစားရသနည်း boddac gorí fare. Kengori fare? Há? Lañi ibá, ibá zodi engori dile, lañi ibá mazé ki, ki bordac gore? Niyas aiyér zar, ibá niyas aiyér dibar ere lager né? Ere lage. Lage. Há? E duri. Há. Buzi faijjo to? Buzi. Mizi ga lañi go lati zini. Óde kiyókkol lañi go, óde át. Lañi ibáre aiyóre bazé gái. Át, aiyóre bazé gái. Hé. Óde boiyar bazé, niyas bazé. Hé, giya bazé diri, boiyar bazé diri. မည်သည်ကို အသုံးပြုပြီး အသက်ရှူသနည်း။ Óde kiyóre istemal goré niyas loi fare. Nakore istemal goré niyas loi. Tañí tuñí cína, amme ape loi céba. Óde tañí tuáñrar tuñí cína fóñjalóre, amme ape sual juab loi céba goríso. မည်သည့်အချိန်တွင် Óde hon thaimor mazé ရေဆာသနည်း, faní tilac lage? ရေဆာသနည်း။ ရေဆာသနည်း, faní tilac lage. တစ်နေ့လျှင်, eddin mazé ရေ ဘယ်နှကြိမ် သောက်သနည်း, eddin mazé faní hobar fiya goré? ရေမသောက်ရလျှင်, óde faní nofile, မည်သို့ဖြစ်မည်နည်း, hondila ói zagói? Tóile Rohingya hotár mazé, kañçir mazé keén hoiyé dé? မည်သည့်အချိန်တွင် ရေဆာသနည်း။ Hon thaimor mazé faní tilac lage? Hon thaimor mazé lage? Endilla ham horos goríbar cómot, bol goríbar cómot, endilla hon gom bát háibar cómot, endilla hon kam lage. Accá. တစ်နေ့လျှင်, eddinor mazé ရေ ဘယ်နှကြိမ် သောက်သနည်း, eddinor mazé faní hobar fiya goré? Hobar fiya goré? Sat bar ya to ba act bar, act bar, endilla no bar, endilla fiya goré. ရေသောက်ရလျှင်, óde faní fiyóre. Hé, abar. ရေမသောက်ရလျှင်, faní nofile, မည်သို့ဖြစ်မည်နည်း, hondila ói zagói? Ki óibo? Mane, yé hondila mane ói zagói, horan nami ki? Ki adula zagói. Kalan nami ki? Horan zagói. Noke te go uttut fua zagói. Uttut fua zagói, yá bade, ibite horan mi ki ói zagói? Ói. Gailla mi koi zaibo. အစာချေခြင်းဆိုသည်မှာ, óde hána hozom óde in, စားလိုက်သော အစာများကို, háfelai za hána ókkolore. လုပ်ငန်း ၅ mazé ke suf age na? လုပ်ငန်း ၅ mazé ke suf ine sa. လုပ်ငန်း ၅, óde 5 nombor hás. နေစရာအိမ်ပုံ ဆွဲခြယ်ပါ။ Óde နေစရာအိမ်ပုံ ဆွဲခြယ်ပါ။ Óde táke de goro eka kumoro saire tulo. Abe zon kiyólla buli hoile, နေစရာအိမ် လိုအပ်ပါသနည်း။ Kiyólla buli hoile, gór ze táke de zaga no lage de. အစာချေခြင်းဆိုသည်မှာ, óde hána hozom gori i. စားလိုက်သော အစာများကို, háfelai za hána ókkolore. Atte nge tum. Ebbe córo. အစာဖတ်များအဖြစ်, óde fat fat. Hissa, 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 hofan. အစာချေအင်္ဂါများမှ, óde hána hozom óde. Sis, iyan, sis, tu. Iyan, tu. Atan, atan. အဆင့်ဆင့်, óde tokka tokka. ကြေအောင် ပြုလုပ်ပြီး, ói bolla, estemal gori ore. ခန္ဓာအတွက်, nizor ga la boli. Ru, e, zo. Óde zorur lage de. Yena, fani de, အာဟာရဓာတ်များ, óde cókti ókkol, စုပ်ယူခြင်းဖြစ်သည်။ Endilla cókti ókkol, sis ókkol mani စုပ်ယူခြင်းဖြစ်သည်, lowa foré. Asá miya ce, asá miya ce, asá wasa yari, yari. Óde hána ókkol óde, óde kendi ma norlitu, tedego, sefore, ထုတ်ပေးပြီး, óde fela diyore, အစာကို, hánare. အစာကို အစာကို, hánare, လွယ်ကူစွာ, လွယ်ကူစွာ, muizo. Co muizo. Co muizo, óde asán sáte, co muizo, asán sáte မျိုချနိုင်တယ်, di gilit fare. အစာချေအတွက်, óde အစာချေ, hána hozom óbolla boli, အစာအိမ်မှ, óde feçotu, mane hánar gorutu feçotu ride. အစာချေရည်ကို, óde hána hozom óde fanire. ထုတ်ပေးပြီး, fela diyore, အစာများကို, အစာများကို, óde háfelai de hána ókkolore. ချေဖျက်သည်။ Óde, Inor ki ki gori de, fisi de, fisi de. Camil gori de. Háfelai de hána ókkol fisi de. Mo ce ago, asá miago. Bek ói zargoi. Mani, fisa no de, hána ókkolore. Fisa nai, no fisa de hána ókkolore. Sao, sao, matasi, apinzo. Óde, mane, anas, anas. Anas ottu arekbar, apinzo, bar mikya. Masi api. Masi api. Samno de talawi. Samno de talawi. Suéñtho di, félai di. Félai de. Kúkendha ama óde nizor gattú. Kúkendha ama. Kúkendha ama nizor gattú súi ubi óde loiyóre, fúne dó, fúne dó óde beci de. Yían faní de, aiyé miyago. Óde faní ókkolore síyafi óde guri de. Suéñtho di. Gu de. Óde gu de. Gu re suéñtho di. Félai di. Félai di. Taci miyai. Óde taci óde jandar ókkolor. Kúkendha uppe, kúkendha uppe si pundi. Ekittu bek ói jai. Óde nizor, nizor ga banja asé de, ar eri uto. Yé zi faní adíga óde men pawa ne de jong, ne do jong. Óde men lage de, men lage de, men camil óiye de. Hálotore yé to yé, óde faní fibálla buli lu e zi zorurot lage. Atáic yé athá. Óde atáic yé athá. Óde jana basi tábolla buli. Oksijen bade lego cutuañre. Óde oksijen fas asé de. Oksijen asé de, boiyarore, cutuañre, niyas loi golai. Niyas loi golai, kabon dai oksaid fas lego. Óde kabon dai oksaid boiyarore, cuto di félai de. Tito bino, zan lagi bade. Bade gal kendri noroli asaye mebi. Óde borati asayin fek. Utin chorati sau. Óde anas umaji. Óde gurati. Borati. Asalen joma. Óde hana rasta maze. Bade gal kendri noroli asaye mebi. Óde hana dada ati. Hana dada noroli. Hana hani solede norli. Ano hani solede norli, asayin fek, udim, ode sonati, uma jina bonati de saudo. Ode, fene gade rasta pawen bade, shamil oye. Tenji do yego, ode saf sutra fani re, to ami fiya foribo, tenji do yego, saf sutra boyar ore, sui ami oksijen lowa foribo, niyas lowa foribo. Ahayane, ode, ahayane, ode shokti, ode kue, ade yapu, ode shokti, ode takot shokti óibolla. Shokti óibolla buli, tamik bat, atanga, ode gusto mas, chau, kura dim, nune, ode dud de, hindi hiyore, totor hai okkol, sabe ami hawa diya foribo. Kukanda lunchun zepu, ode nizor gare guri rakiballa buli, awe awe ami horfida foribo. Apu ae miya tazepu. Eh, apu ae miya miya tazepu. Apu ae miya, miya tazepu, idene neyami. Óde góror modde sórot eddile táibolla buli górot táka foribo. Eddile táibo buli mani? Mani góror modde sórot samanna táibolla buli. Saman, samil hadi, óde illa górot táka foribo. Táibolla górot táka foribo. Chona lai janke. Óde anna chona. Division goitte óde. Asa lain jonde. Ana rasta maze, pase, gar, keri, noroli. Asa yama bin. Óde, hana dade, hana dade gari de rasta. Are ki? Acha, eh. Hana fani dade rasta. Asayin fek, uti, sonati, uma jina, borati de, saudo. Óde, fehena rasta, adiga pawanzi. Óde, mainly, mani shamil hai, ek nombor shamil hai. Luda, mani shokol, ata shenten, jido hai, atra. Óde, bati takola, bari ballai boli, asa, asa. Óde, hade hana, ye fani lena, boyarede, nede ada, takde zaga kolo, adiga luebi. Óde, mainly, óde, zorur lagere. Awe asa, mele, óde, awe sami ala ode borok gulo luezi lage, zorur lage. Kukana pepu zeyena ode nizor ga ode pepu zeyena ibalai boli kue a pizoye ode takot shokti obalai boli semayena ode semayena iye bo ode biar semayena gar aramiyot. Iñuezo, milhade, shamilade. Shamilade. Asa samiago, oda hada hana kolore, sato yami. Hai, hafiya gora foribo. Hafiya gora foribo, hafiya.